Tita käka porque ti abko natural sribire, tradición ne tä yebtä abko ne. Nitre chui jondron ye nuain tikwe, tita sribire jakwe. Kultura jakwe nuain, tradición jakwe nuain. Ti tä ja mike gare ngäbäre, ni tita yebtä ti kite ne käka. Maura ñan tä te. Ti brä kore ti moto inte bätä tita ni dire. Tita sribire ngäbe, ngäbe sribi nuain tikwe yebtä. Sribi nuain ira. Seti kwame. Seti kwame. Imwinti. Ite. Ikwerire. Seti kwame. Chite. Ikwerire. Trole, ambiale, isaule, igulime, itoligale. Kerdang keran mo. Saule, gulime, itoligale, itrole, ibiale. Ti ne sribire jai, ti ne mrö nökö jai, ti ne nura mike jai, ti ne drekwä nuaine jai finkate, con eso tita nüne. Eso nada más lo que ti debe niere, kukwe ñan kwen madate. Denkä tuara. Ne mikabi tuara sete, ni dre mada abko ño nuaindre, dre dre mada kräke. Ti brä kä Guillermo Valdés, tita nüne Bocatorito y tita sribire finca ete y tita, ti brä hermano, ti mräkätre, monsotre tikwe tä nüne tibe, y también tita sribire botánico arato, krä di monso ngäbäre. Bueno, ñantörö dere, ti abra krä ne sribire muntiara, ngiri täkära, mölö täkära, kwra täkära, mütü kiare täkära. Muria täkära, ñä täkära, kwlen täkära. Abko krä ne, krä ne kwra nikwe muntiara, känsenta tibe. Krä ne abra nakata nunkwe nete. Kräkäre kwetara. Gwa näin kwete arato, ngri näin kwete, y mesele näin kwete, abko tita mike tuadre matare dere, sribi nuainbike ni ngäberekwe nete. Ne aworo ko algane. Abko näin sobro sribire. Ti näin rürübäine arato, ti näin rükite arato, yebiti ti näin bien meri tikwe, biti tä nuain arato. Y ti nibi kuin krübäte, mun ta krön debe, sribi ne bätä, amne ti nibi apoyar sribi te arato, ni nuanne kaderante kore arato. Sobro ne sribi näin kwrere ne bä käteni ye kore, ne kitani, ne kö kitani nekri, kö kitai te nekri, ne kwitate niken ta kore, kite kore, abtä kite krüte nete. Ne sribi näin kuin, ne arabe kika kwata sribi näin bä ne kwrere arato. Ne arabe sinde kwata sribi näin abko sobro ne arato, sribi näin kuin, näin neme kuin, ne sribi ni ngäbekwe ne, ne arabe ruen ütiäte arato krübäte. Y nun mike sribi nuaine ne ngwane, bikiri ye känekäre nuen. Y sobro neme bä nuäre, ne kwra tä bä sobro nebe arato, amne kibun se sobro nebe arato. Neme bä nuäre krübäte. Y ne arabe ütiäte krübäte arato. Ñakare, ñakare, ye te ñakare niere. Ye bukate näin kore. Ye bukate näin kore, beli tau kar mana. Ne kore bukate näin. Aur ye bidi aur garang ikri biti mada buka le mada mada se. Ya, ñakare. No wa go da tu mada. Ñakare. Cuando fue, ya, cuando está frío, pobre, no prendió, y eso puede prender. Ya. Hay que llevarlo para el... Ahora, ya, buena. Ye ni bera etani ere. Bigyan na daw de. Kä kwata ne, kä kwata ta barun. Agora bukata, kä kwata. Bikin kä kwata bikin. Buka, mutar buka, buka. Kä kwata ni, kä kroni oda, kä kroni pane oda ni. Ya, kä kwata ni. Ne bukate näin kore se. Ne kore, kore. Mrö näin biti. Ne kore. Ne kore bukate näin. Ne kore se. Kore, ne kore. Gare, gare mäi, ne kore. Kore. Yebiti mrö, yebiti mada. Ngri yebiti mada. Ngri yebiti mada kore. Ükwen jändrän mada, ükwen timrago. Ne kore. Ne kore. Ngi täkä biti kore. Ngi nökö, ngi mike kirikiri se mia, nete kore. Kirikiri barike, ükwe barike näin kä biti. Bukate näin kore se. Ne kore. Ye ñakare ye. Nebira, nebira. Ükwe nibira, ükwe nibira, biti mada. Tärä ngwane riarete. Nun näin mrö rien ne kwrere jai gwisete. Ne abko alimento nunkwe ne. Ngri ne rian ereka, nun näin humar, nun näin kwete. Nun näin kite ngübü biti jai. Ne arabe ngri raba näin raire, sö krati, sö krobu. No ñan, no hace daño ñaka, ñan käme, neme seco, neme käin. Nun näin kwete. Mon sobe. Nun näin bien vecino ie arato jabäre, ngri ñan kwe ngwane. Ne jondron ni mikaka köte ne. Hay que ni bien ngäbäre jai, hay que animal nikwe ye ngübare jai. Pa que ni rabadre mröre carne neme käre. Carne ngwe te kämäne, dren butate ye kwrere. Ti nämne dakun nebe dike monsotre ie ruäre. Monsotre ruäre ti nämne dike ki dara. Ti tä ki dara buta. Ti brä sribikä cayuquero, ye sribi tikwe. Yebiti tita nüne. Y ahorita biare ne ngwane tita sribire krati, casi nibira ne bare tie. Y ye arato ti brä botánico, hace 40 años pa acá. Eso sí va a pintar. Ese sí está bastante. Ese sí va a pintar. Se ni hahu gadana warku tije din. Ngwai kö kitata kwe mötüri ta, niara nei. Ngwai kö kitata kwe mun kwe ükrö timon ne arato. Niara ye tä ngwai kö kite. Ti brä ñan, ti ye pone kwita bore koyan tu inte. Niara ye tä ngwai kö kite. Ti kä Susana Serrano, tita, ja mäkäni ti mukobe. Mi nombre completo hoy mismo, Susana Serrano de Valdés. Y tita sribire ngäbere, ni ngübare, monso ngübaka, ti näin kra dädre, ti näin kika dädre, kika den, ti, este, ti näin, este, sribire arato, bubore arato, finkate.